Dingtangmancha ia nambegipa somaina tanggipa Isol Jehovako mitela. Indake ia somaini bako angni videoko nisoenggipa sakantikoba anga Gitelni bimingo mitelatenga. Ia somaini bako anga ia Bon·kamgipa Salni Obostarang ingipa ki·taponiko, an·tangni ma·siaoniko na·simangna skie agane on·atna gita kusi ong·enga. Angni skiatani topic-de maini gimin Seventh-day Adventist mondoliko Torom Tambuni toanichi tona am·enga, iani gimin ong·gen. Seventh-day Adventist-ara mai dakgipa mondoli ong·a, iani gimin anga na·simangna kan·dike ia somaini bako ia Sastro aro ia Ellen G. White-ni segipa ki·taponiko na·simangna porae ma·siataniko dakna am·enga. Iano Last Day Events jak 41-o indake seaniko nikna gita man·gen. Iano indake seane, Torom Tambuni toanichi Seventh-day Adventist mondoliko toani ong·gen. Maini gimin Seventh-day Adventist mondolikoara Torom Tambuni toanichi tona am·enga? Torom Tambio mai dakgipa kiji donga, pala donga? Uan Torom Tambio, Isolni Torom Tambiode, Isolni niam ming 10 donga. Ia toanichisa Seventh-day Adventist mondoliko togenna. Maini gimin ia Seventh-day Adventist mondoliko tona am·enga? Seventh-day Adventist mondoli 1844-oni 1914 dipete bilsi 70-na kingkingde rongtalgipa mondoli aro namgipa mondoli, dongbitigipa mondoli ong·achim. Indiba, jensalo 1914 bilsio a·gilsak gimikni skanggipa dakrikani ong·on, First World War-on, Seventh-day Adventist mondoliara ga·akaha. Ga·akahani gimin, da·ode ukode tona am·enga. Ia dakrikanio bakko ra·on, uamangara mai dakgipa niamko pe·ahana? Re·ongkata odhai 20 pod 8, uko rongtala ine rakkina neng·takani salko gisik ra·bo ingipa niamko pe·aha. Aro gnigipara, na·a mande so·otnabe, Re·ongkata odhai 20 pod 13-ko pe·aha. Uni gimin ia somaio Seventh-day Adventist mondoliara ga·akaha ine nikna gita man·gen. Uni gimin iani skangde Seventh-day Adventist mondolikode rongtalgipa mondoli ine chanachim aro iani giminsa Ellen G. White-ara ia ki·tapo indake seachim, angjong na·a Seventh-day Adventist mondoliko Babilon bilding bildang ong·ani ong·a ine skiode na·a ong·gijako dakenga ine aganachim. Ia kattakoara 1893 bilsiosa sea. Ia somaiode Seventh-day Adventist-de rongtalgipa mondoli ong·enga. Aro ia somaio rongtalgipa mondoli ong·ani gimino Seventh-day Adventist-ko Babilon inanide gualaniko dakenga ba gualaniko daka ong·achim ine an·ching iano nikna gita man·gen. Iade 1893 bilsiosa iako aganaha. Uni giminsa, ia bilsi 70-na kingking rongtalgipa mondoli ong·ani somaiosa ia kattakode Ellen G. White aganaha. Iani ja·mano 1914 bilsiosa uamangara dakrikao bak ra·e ia mondoliko ong·siataha. Uni gimin, jak 36-o, apsan ia jak, Bon·kamgipa Salni Obostarang jak 36-o indake agananiko nikna gita man·gen. Isolo tanggipa mondoli dongama? Uo mondoli gnang, indiba uan dakrikgipa mondoli, chegipa mondoli ong·ja. Inesan jengsok. Mo, uni gimino tanggipa mondolide Seventh-day Adventist ong·achimna. Indiba ua mondoliara da·ode, mai dakgipa mondoli ong·ahana, dakrikgipa mondolisajokna, chegipa mondoli ong·jahana. Indake ong·ode, chegipa mondoli ong·jagenchim ong·ode, an·chingni bebe ra·anide indinsa ong·skagnok. Uni gimin, jak 42-on, ia apsan ki·tapni jak 42-on indake seaniko nikna gita man·gen. Dakrikgipa mondolide chegipa mondoli ong·ja, aro a·gilsakde salgi ong·ja inesa sea. Oi, dakrikgipa mondolide chegipa ong·jawana, a·gilsakde salgi ong·jana. Maina an·chingde ia a·gilsakode dakrikna gita man·ja. Maina Jisuba agana, "Angni songnok ia a·gilsakoni ong·ja," ine agana. Maina angni songnok ia a·gilsakoni ong·ode, angni nokolrang dakrikgenchim, ine an·tangko rim·ani somaioba aganachim. Uni gimino an·ching Seventh-day Adventist-rangde dakrikna man·jachim. Indiba dakrikao bakko ra·ahani gimino ia mondoliara chegipa mondoli ong·jahana. Maina ia kattaona aganenga. Dakgrikgipa mondolide chegipa mondoli ong·ja, a·gilsakde salgi ong·ja, ine ia ki·tapon agane. Ia ki·tapde jekon Ellen G. White katchinike agangipa Isol jeko agana ukosan aganpaa, ne? Uni gimin iaba an·tangni skako aganja. Uni gimin Seventh-day Adventist-ko Babilon ine aganjaoba, ia ga·akahani gimin, ga·akgipa mondolikora maidake aganskahana, an·chingna ia Parape·ani ki·tapni gimin chanchianirang, ia sa·gre sakgittamni nama kattao, jak 242-o indake seaniko nikna gita man·skagino. Iano indake sea. Ga·akgimin mondolirangsa Babilon ong·a ine sea. Ia Parape·ani ki·tap jak 242-o ne, na·simang poraie nibo. Ga·akgimin mondolirangsa Babilon ong·skahana. Chanchiate nibojok. Ga·akgimin mondolirangsa Babilon ong·a. Aro Isolni dongpitigipa mondolirangara maidakgipa ong·skaraha. Isolni niamko manigiparangsa. Jensalo First World War-o dakgrikani somaio sak 100-oni sakgnisan bebena chadengaiahana. Sak 98-de government-na kene dakgrikanio bakko ra·aha. Aro Sabatkoba pe·aiahana. Uni giminsa an·chingna Parape·a odai 14 pod 12-o maiko seachim? Parape·a odai 14 pod 12-o indake sea. Ianon rongtalgiparangni, chong·motan Isolni ge·etaniko aro Jisuko bebera·ako rakkigiparangni chakchika gnang ine agana. Oe, je manderangan ua somaioba Isolni niamko pe·na sikjachim, uamangde chakchikaha. Oe. Sak 100-oni sakgnisan bebena chadengaiaha. Da·ode uamangonisa ia da·o International Missionary Society, Seventh Day Adventist Reform Movement gipade ong·baaha. Sak 100-oni sakgni bebena chadenggipa, dakgrikao bak ra·pagijagipa, sak 98 Seventh-day Adventist-de dakgrikao bakko ra·ahana. Uni giminsa ino ia apsan ki·tapo, Parape·ani ki·tapni gimin, bon·kamgipa salni obosta ingipa ki·tapo jak 41-o indake seaniko nikna gita man·gen. Jak 41-o. Jak 41-o indake sea, anga poraiatna. Iano indake seane. Gitel Jisu una kam ka·na gita pangnan seokgimin manderang gnang. Jensalo Jihudirang Kristoko jegalaha, jean janggini raja ong·achim ine agana mo. Oe, Jihudirangba chingasa Abrahamni bitchri ine agana. Indiba uamangara Jisu Kristoko jegalskaaha. Uamangoniko Isolni songnokko ra·e gipin jat Jihudi ong·gijagiparangna on·aha. Isol ia niamo pangchake uni kam mingantiko ka·angkugen ine agana. Da·alo chingasa dongpitigipa mondoli ine agangenchim ong·oba Isolni niamko pe·ahaode Isolara uko jegale ua gipinna on·skagen. Iano aganenga, jensalo mondoli Gitelni kattana kakket ong·jaha ine nikon, je dakgipa gadango uamang ong·genchimoba, je gita uamangko okamani chu·oba aro rongtaloba, Gitel uamang baksa kam ka·angkuna man·jaha ine agana. Oe. Da·alo chingasa chong·motgipa dongpitigipa mondoli ine agangenchim ong·oba, chingoni ong·katode jokjawa, chingko Babilon inode gualaniko dakenga ine agangenchim ong·oba, Isolni kattaon je mondolian Isolni niamko pe·ahachim, je mondolian ga·akahachim, uade ga·akgimin mondolikode Babilon ine aganska ong·ode, chingasa chong·motgipa mondoli ine aganeba namgni dongja. Maina Isolni kattaan an·chingna 1 Johan odai 2 pod 4-oba agana, anga uko uia ine uni ge·etaniko dakgijagipa uan tol·gipa aro uno bebe dongja ine agana mo. Uni gimin ua gita ong·aigen. Uni gimin Isolni niamko pe·jokode uan Babilon ong·a. Uni gimin da·alo na·simang chanchie, badia mondoli Isolni niamko pe·gija mondoliko rikenga, uko an·ching sandina nanga. Maina Jisu an·chingna Johan odai 14 pod 6-oba agana, angan rama aro bebe aro janggi, angko re·jaode pilakba Pagipaona re·ja ine agana. Uni gimin Isolni kattaan rama ong·a, Isolni kattaan bebe ong·a, Isolni kattaan janggi ong·a. Uni gimin Isolni niamko pe·gija mondoliko rikgiparangko an·ching sandie, an·ching Jisu Kristoni ia a·gilsakona gnigipa re·baaniko nisengsoanio an·chingara kimkim ong·e chadengsogipa ong·na ine ia somaio kan·dikbee na·simangna angni uianiko skie agane on·atpaenga. Nisoenggipa sakantina Isolni bang·bea patianiko on·china angni bi·a. Amen. Pilakkon mitela.